अरे विशाल, बहुत बहुत बधाई हो हार्वेस्टर का एजेंट बनने पे। ओ सॉरी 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 सॉरी, कॉन्ग्रेचुलेशन यार। ले, जलेबी खा। क्यों, किनी खुशी में के जलेबी खिला रिया है? कईं नी, हार्वेस्टर ले ली के किस्त से? और अगर तूने किस्त से हार्वेस्टर ली होय नी तो अभी बेच दीजे, क्योंकि थार से किस्त नी भराएगी। अरे जितेंद्र, वो ना हार्वेस्टर नी ली है, वो हार्वेस्टर को एजेंट बन गयो है। देखो ना, कितनी सारी हार्वेस्टर बुलवाई ओका अंडर में। अरे नी यार, असी कितनी बुलवा ली? अरे एक, दो, तीन, चार, चार हार्वेस्टर तो यहीं खड़ी है और आओ ही ना। या देखो पांच, या छह, एक वा पीछे खड़ी सात, पूरी सात हार्वेस्टर बुलवाई है इने विशाल ने। अरे नी यार, सात सात हार्वेस्टर बुलवा ली तूने। पिछला साल अपना गांव में कितनी दिक्कत आई थी यार, एक भी हार्वेस्टर नी मिली थी और इनी बार तूने सात हार्वेस्टर बुलवा ली यार। अरे हाँ जितेंद्र, इनी बार तो अपने गांव में मजदूर भी ढूंढना नी पड़ेगा, अपना गांव में सात हार्वेस्टर रहेगी, पूरा सोयाबीन हार्वेस्टर से कटवा लांगा। अरे हाँ यार अजय, बात तो तू सही के रियो यार, पर क्यों रे, अगर पानी पड़ गो तो ये हार्वेस्टर तो धरी की धरी रह जाएगी, फिर तो अपने मजदूर करना पड़ेगा। अबे साले। अरे जितेंद्र, तम तमारी काली जीबान बंद कर लो यार। एक तो आदमी इत्तो पैसो खर्चो करके सात हार्वेस्टर लायो, एजेंट बनियो, और तम ओकी मेहनत पे पानी फेर रिया है। अरे यार, तम तो ये फालतू की बातों छोड़ो, खुशी को मौको लो, तम तो जलेबी खाओ। अरे हाँ यार। बात तो सही है। ये भगवान, क्या जुल्म है! अरे जितेंद्र, उन्हें कईं मुंडो करके खाओ यार, खुशी को मौको है और जलेबी खाओ। और सुनो, सोयाबीन कटवाना में तुम्हें फुल मदद करवानी है अब। अरे कसी बात कर रियो यार तू? सपोर्ट, अरे सपोर्ट क्यों नी करांगा? अपनो विशाल एजेंट जो बनियो है, अरे ओको तो फुल सपोर्ट करांगा। अरे यार विशाल, तू इत्तो बड़ो एजेंट बन गो है तो थोड़ो बहुत काम हमारे भी दे दे यार, हम भी काम कर लेंगा तो हमारे थोड़ा बहुत पैसा मिल जाएगा। अरे हाँ हाँ, थोड़ो बहुत काम हमें मिल जाएगो तो हम भी दिवाली पे खर्चा के पैसे निकाल लेंगा। अरे हाँ यार, या तो तमने एक नंबर बात की। वैसे मैं बंदा बाहर से लमो, उस चक्कर में तम पे काम करवा लूँ, तम भरोसा वाला भी तो है। हाँ तो सुन विशाल, अपनी हार्वेस्टर होन जहाँ भी चलेगी नी, बाहर चलेगी, अपना गाँव में चलेगी, ओको पैसा को जो भी लेन देन है नी, वो पूरो मैं संभाल लूंगा, तू इना काम से बेफिक्र रहे। और बाकी को जो काम है, दो ही खेत थे इनके। अरे यार, यो पैसा को लेन देन को काम तो मैं ही संभाल लूंगा, एजेंट है तो। अरे थारे भरोसो नी है क्या यार म्हार पे, जब मैं इनके दिन में संभाल लूं मैं? अरे यार, कसी बात करे यार, म्हारे थार पे पूरो भरोसो है। चल ठीक है, यो काम तू ही संभाल ली पैसा को। सुनो अरविंद, थारो काम है जितनी भी अपनी हार्वेस्टर होन चलेगी साथ ही सबका डीजल ले जाने को, और जितेंद्र को म्हारो काम है साइट देखबा को। हाँ ठीक है, तो एक काम करो, अभी से लग जाओ सब काम पे। तू सुन रे, डीजल ला ला के दीजे और तम दो जना साइट देख पे जाओ और मैं लेन देन संभालूंगा। हाँ तो चलो ठीक है, चलो सब अपना अपना काम पे लग जाओ अब। बस रोक दो, रोक दो, रोक दो। एक साइट है ही अपनी। हाँ बाजी, कां खेत है? अच्छा खेत, यो बगल को खेत है, वो लो आओ देख लो। देख लो, यो खेत है अपनो, अपनी पूरी सोयाबीन लगभग आ चली है। अच्छा, यो खेत है तमारो? कितनी बीघा है तमारी जमीन? अरे, यो तो 6 बीघा खेत है, पूरी अपने 40 बीघा कटवानी है। कितना रुपया बीघा से काटोगा? कितना रुपया बीघा में काटांगा? 1200 रुपया बीघा का हिसाब से काटांगा। अरे, ये तो ज्यादा है यार, 1200 तो यार। एक काम करो, तुम तो 1100 रुपया बीघो ले लीजो, अपनी 40 बीघा जमीन भी तो है। कईं, 1100 बीघा? अरे, यो तो नी पूरेगो यार, हमें घाटो जाएगो इमे। अरे, कईं करे यार विशाल, थोड़ो समझ, नरम गरम होनो पड़े इमे, नी थारी सात मशीन है नी, धरी की धरी रह जाएगी। हाँ, 1100 कर ला? कर ले और कईं। चलो ठीक है, काट दांगा 1100 में, अभी पहुंचाया हम हार्वेस्टर। हाँ, तो फिर ठीक है, 1 घंटा बाद मशीन पहुंचा दो, मैं यहीं खेत पे मिलूंगा। हाँ, चलो ठीक है, पण सुनो, पैसा नगद देना पड़ेगा। अरे हाँ, हाँ, नगद ही पैसा दूंगा। हाँ, चलो ठीक है, मैं पहुंचाऊँ हार्वेस्टर। क्यों, अभी अपनी कितनी हार्वेस्टर फ्री खड़ी है? अपनी? अपनी तीन हार्वेस्टर फ्री खड़ी है अभी। अच्छा, तीन हार्वेस्टर फ्री है, तो ठीक है, ऐसा करो, हाईवे पे लेके चले जाओ, हम लोकेशन पहुंचा रहे हैं, वहाँ सोयाबीन काटना है। हाँ, ठीक है, ठीक है, तम जाओ नी, हम गाड़ी भेज रहे हैं वहाँ की जगह। अपनी भी काटनो यार, 200 बीघा की सोयाबीन। अरे हाँ, हाँ भाई साहब, टेंशन क्यों ले रहे हैं यार, हम काटने के लिए तो मशीन लेकर आए, काट देंगे, बेफिक्र रहो। चलो अपना कुआ पे मशीन लेके। हाँ, अरे फोरमैन, एक मशीन इनके कुआ पे लेके जाओ। जी, जी, ले जा रहा है सर। ठीक है, जाओ। ओके। सुनो, अपन ने 200 बीघा जमीन काट दिएगी, तम और जाओ, साइट होन देख के आओ, गाड़ी होन जसी फ्री होएगी, मैं वहाँ भेज दूंगा। हाँ, हाँ, ठीक है, चलो, चलो। जाओ जल्दी। 15 दन हो गा अपने सोयाबीन काटते काटते। क्यों अजय, अपने सोयाबीन काटते काटते मशीन से 15 दन हो गा है, तो अपन ने कितना बीघा काट दी और कितना पैसा काट दी सोयाबीन? अपन ने? अरे अपन ने 1200 बीघा जमीन काट दिएगी, वही तो हिसाब मिल रहे तुम्हें, और कम से कम 1-1.5 लाख की सोयाबीन काट दी है। अच्छा, 1 से 1.5 लाख की काट दी। तो सुन, पैसा तूने पूरा नगद ही लिया है नी? अरे नगद पैसा कौन दे यार, वो किसान आदमी, उनकन कहाँ से पैसा आए? उनने थोड़ा बहुत दिया डीजल पानी का, तो वो तो डीजल में ही खत्म हो गया। अच्छा, हाँ चल ठीक है, पण सुन, टाइम से उधारी पैसा उगा लीजे। और क्यों, अपनी छह मशीन दिख रही है, वो एक मशीन कहाँ है? अरे वो एक मशीन तो गांव से बहुत दूर चल रही है कि ओके तो टाइम ही नहीं मिल रियो आवे को यार, और इतनी दूर से कईं लेके आए हो, उन्हें की उन्हें की काट रही है वो सोयाबीन। अच्छा, अरे तो फिर तो ओके उन्हें की चल बंदे। अरे हाँ, तो तुम जाओ, साइट लेके आओ, 2-3 दिन और सोयाबीन कटेगा और कहीं वहाँ की जगह। हाँ, ठीक है, ठीक है, तो चलो जितेंद्र। कह के पैसा सब टाइम से उगा लीजे। अरे अब उनके कौन बताए कि पैसा तो मैंने सबसे नगद ले लिया है। इतना तो रख्या ही म्हारा कने कैश, और मैंने म्हारा खाता में डलवा लिया। और कईं को वो एक हार्वेस्टर नहीं दिख रही। अरे दिखेगी कहाँ से, शुरू में तो वह खराब हो गई थी, तुलवा दी कबाड़ खाना में मैंने। अरे नहीं यार अजय भाई, तम तो बहुत चालू हीटे यार। और तम कईं कह रहे कि वो एक हार्वेस्टर खराब हो गई थी, तमने वो कबाड़ खाना में तुलवा दी। लगे तमारी इनी करतूत के बारे में जितेन भाई और विशाल के बतानी पड़ेगी म्हारे। अच्छा, तू म्हारा कांड उनके बता देगो? अरे हाँ, बता दिए जा, मैं उनके मिलूँ मैं जब तो। आज सांझ की फ्लाइट से मैं तो जा रियो हूँ विदेश। अरे बाप रे, यो तो बहुत बड़ो कांड करके विदेश जा रियो। या बात तो म्हारे विशाल और जितेन भाई के बतानी पड़ेगी। अच्छा, 60 बीघा सोयाबीन काटनी है तो काट दांगा नी आज ही। अरे जितेन भाई और विशाल। अरे कईं हो गयो, इतना घबरा क्यों रहा? हार्वेस्टर पंचर हो गई, खराब हो गई है? अरे ना तो हार्वेस्टर पंचर हुई है और ना ही खराब हुई है। वो अजय है नी, अपन ने जितनी सोयाबीन काटी थी नी, सबका पैसा लेके और एक हार्वेस्टर बेच के विदेश भाग गयो। अरे बाप रे। अरे तो दादा, तू हमारे यहाँ बतावे क्यों आयो? ओके पकड़नो थो नी। जितेंद्र, अब तो म्हारी सारी जमीन बिक जाएगी। अरे दादा, पकड़ो, ओके पकड़ो, चलो। अरे पकड़ो।